wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 18 tarík Me 2024, ónorare Wingin Siyanatti foila cúrur mazé Rafah mazé Israile de asé, maredde, manúic ókkol beci nuksan ór Filistinot. Rohingya fargaraibó Bormat. Búsidong, Zobbor Fara añáre ekkua zolai diyé sorkare. Hon sorkar? Mog sorkar. Sur. Inti kissú hotá. Tóile Israile gura duniyaiye mana gorédde, gura duniyair hotá, gura duniyaiye mana gorédde, gura duniyair hotá no fúner. Hottottor pawarcali dec, 12-14 wá Israilore mana gorédde, tui hamla no goris. ICJ ttu, ICJ mazé tinbar moddima mar de asé. Tinibar uçiyore juab diyé. Añára lumi uçum tabiyam gorídde no. Añára de asé Filistini ókkolore basaidde. Ede Hamas asé de, ítarare maridde, Filistinire basair. Afrikaye moddima goijjé de, iyanor mazé ya tinbar uçiyore tinbar juab diyé ICJ mazé ukil ókkole Israilor torfóttu. Ítara to de thiañ di dóra no foré, ítarar manúic ere asé, tarallá matoinna, zanawar hono ikká ere. Tóile gura duniyaiye mana gorédde no maner, mani Rafah hoó de zaga iyanore cec gorí ere, kintu ere ze manúic, giya ókkol guli táikke, hítarare lorai diya foribó, tui bade hotá. Israiliyan hoó. No mananor motolob, unti bonduk diyore, kintu manaite hoile, no maris en hoile, bonduk de unti diyos. Duniyait de iyan hoddúa. Búsidongor Zobbor Fara. Búsidongor Zobbor Fara, añáre ekkua raitta mariyore, raitor 10 cá baze bum mariyore zalai diyé. Beci perecani lage. 4-5 házar, 10,000, 15,000 manúic iyan hore zaibo. To añára kissú kissú hóbor faidde, 10,000 ottú baró beci manúic ratiya bum mariyore mari félaiye. Mogor hóbor misá, mor héyale 10,000 ottú baró beci manúic ratiya bum maijjé de ibá mori giyói. Cóoror ata asé bekkúa zoli giyói. Toi 10,000 ottú beci manúic moijjé hoddé óile, toi héçe zani farer manúic ín ekkuare furi ói giyói moriyóre. Ato ene uggúa maincé ekkán fothó loi no fare. Manúic hoddúr moijjé, 10,000 ottú beci manúic mori giyói. Moriyóre gór fúredde inor fúa ekkuare furi ói giyói. Toi maincé ki goré? Halo. Añára handi félai de, añárattú inolla ar fet no fure de. Kiyólla, añára ho bosór óiye handi de. 94 or mazé, 93 ottú cúru gorí lagatar handi de. Etolla hainta hainta ar handari no óiye. Maincé handile añcani aiyé. Kiyólla, íte noiya foijjé de talib ammáde etolla. Añárattú sukor fani furai giyé, ar nai. Íte talib ammáde noiya foijjé de. Etolla, ó mare, hú, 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 aiyér de. Óileyo moror, noóileyo moror. Fara eri dileyo moribi, fara táileyo moribi. Hayat furaile. Toi jonnotot zaibar hammán gorí no faro, dor lager de. Keén? Dor lager de. Atikka zodi ósse militeri zodi dec yián Mogore diyóre zagói, tará uri zagói, añáráre mari félaibo. Accá, ene to militeri táile buli no maribo hoiye niki? Keén? Militeri zodi táke no maribo hoiye niki? Óto Zobbor Fara lóti uikká 10,000 ttú beci manúic hailla raitor dinor 3 baze óite cúru goríyore raitor 10 baze fán. Kerma kerma maitte maitte raitor 10 baze duwá bum maijje de Mog bagiye. Tuáñra zodi Mog bagir manúic no óile, adá gonthá hotá hoi faror, ekkán fothó de ani no faror, tuáñra Mog bagire sáñt dódde buzá no foré. Ek ek zone 30 minit, 20 minit uddá haindé de asé. Honikiyóre log faiyé, atikka nai buli taijja, asé buli taijja, Allah basaiye, no basaiye, zettára no iye diya. Ek ek zone 15 minit uddá rekod goríyore net ot ma tuli diye. WhatsApp ot. Mogor gór engori zoler de, ká gori engori bidiyo goríyore WhatsApp ot tuli no fare. Tó no de de híyanor motolob manúic hín Ruáingare sáñt denne, mor kiyalor matir ekkán andaza lagai diri, añárar hotá ki? Añárar hotá, hodde añára hotá besidde. Ó, ze dinor ze hotá, e hotá tuwai tuwai loi, hóbor battiritti, ikkátti ikkátti tuwai tuwai loi, fañsán, sóban, 10án dala gori, añára hotá inore banaiyore, tuáñrare net or maze tuli di, kiye funor, kiye no funor, hono ki nai. Mane, hotá óilde, tuáñra zodi Mog bagir manúic no óile, Mog bagi e bum mari cóor zala di hodún manúic mori gel goi. Keén? Hom se hom 200 manúic to moijje, 100 manúic to moijje. Ar ebbar manúic no more. Ointe beci óiye. Hono mar fua ekkán bidiyo gori ene tuli no de. Hailla raitta lóti screen ot di diya, cácar maze he foto gán duñre diya. Etokkón entezar goillám de, e foto gán baade hono ar hono bidiyo tidiyo aibo ne, kessú hakigot faiyum ni. Ehón dinor bazer 9ta, 8ta 9ta, 8tá, 9 bazer ede. Hailla raitor 10 baze lóti 9 baze, 10-12 gonthar bútore net ki beggíne no fade ne? Faiye. Tó ekkán kilif no dura. Tó ya loibo ya, ya dibo. Hoto WhatsApp or group ot goli saiye ekkán bidiyo hono lagbe ne. Hé hísafe itara no óile Mog bagir manúic. Accá, ene hétolla bidiyo furi zar goi de hín uddá no lor. Furi zar goi hín no lor, ósse Mogor uldo uldi. Gorna in Musolmanor ducmon manúic in. Hañdi faredde adá gontha. Bout telifon maze asé de, hoó de aimótti maitte hoó ze na telifon. E no hoór. Uite zodi intú thiañ furai giyói, dairek maijjé de hoó thiañ furai giyói de óile, ore hoó de aimótti maitte na, aimótti maitte hoó ze na. Te aimó asé de mane maitte hoó de. Te aimó táile iba mobail de hon no óibo? Ekkán bidiyo raitor uggúa mone hoilé, dinor uggúa mone hoilé. Ene no de. Yiánor motolob amattá tuáñra buzó goi. Héndilla ar ki. Yá aiyóre hono faida nai. Foila dóre de yá dile, foila uare manis gore de maincé. Piccóttu ar aiyé de inor hono motolob nai. Atfa ene, manus foila ua. Zane do, Rohingya giya goribo, repatriation goribo. Bormaiye ar da asé Bangal. To boiçók ókkol boiccé, boiçókor maze hoódde ki, sobsete better, beci hañsé, agun boiccé lei deribo endilla ar ki. To ere China de India fóñti táa foribo. Ziran dec hísabe ítara sailé faribo de, China de India fóñti táa foribo, Rohingya repatriation goitté. Te ítarare dhakiyóre an korib Rohingya fargaraibó. Iín Mor kéyale Rohingyar corot beggín maniyóre fargaraibó. Mog bagir uldha gorá foredde. Mog bagi ziín asé, híinor uldha gorá foredde. Ar decór bútore hodún militari lager, militarittú hodún manúic lager. Manúic híinottú éçe, manúic híinore eddur dhahati gorí loi giyé, nohó ban héçe gilé golai fare ban, Mog bagiye, militariye, ze zendilla fare, héilla loi fare ban. Manúic híin zodi ínte lez dóri loi zargói de óile beça ainne hamot gólilo, hazot gúille. Te hétolla ze zendilla de, Naingan Sah hoó, Tairon Sah hoó, ze sá dibo dók, diyóre loi zagói foribo, loi zaibói. Loi zaiyóre manúic ókkol militarit gólaibo, yíanottu dóri dóri gólaibo. Eçé no. Tuáñrare kard wagaira bekkún dibo mor kéyalot. Te hétolla repatriation goríbolla tuáñrde, ibá mamela intú no. Mamela bout uottí. Kiyá Moge dec azad goillé Cinai hókumot goribo de Mog híinore. Mane Cinai hókumot goribo de Mog híinore. Yíanor mazé Amerikalla bóli hoilé tahóile cúmici, mane Amerikar sorkarolla honó faida no. Faida no de híanolla bóli hoilé mamela yián cáng óito no dibo. Onnán Arkanor zaga ziyán asé, yián cáng óito no dibo. Amerikattú zodi faida óito, Amerikar matahát solto, tóile hítara cáng óito dito, yián cáng óito no dibo. Kingdom Arkan TV, cúkuriya. Aró ze bái endilla gorí mesej dór, iín cúkuriya. Te hétolla Mog bagir faida no fan, manúic te zawasor uore, yáni manúic ore de asé, zitor uore manúic loi zait fare, kemottí. Manúic ókkolore loi zaibo, zaibo, manúic, bout manúic zaibo, diyo táibo. Ar hotá óilde sorkare kessú dedde óile yían dóri ore zoonnan behétor. Ar endilla ottór mazé tuáñra zoódde óile duwá thíki fariba. Tuáñrattú ar thík goittó mone hoódde óile duwá zaiyóre thíki fariba. Ar héçe ehón manúic loi zoóno beci zorurot óiye. Tóile buzi dóñr zobbor bara fura diyére agagurattú manúic ikká aiyér gó hoódde yá, yá behar uzu bóli aiyér, behar uzu hoódde yá, mane behar thair gó uzu aiyér hoódde sár dire hoódde añára ikká zar gó, ere hoódde fodor mazé Mog bagi asé. Ó fútani be doorat táko, tuáñra be doorat táko. Íntu Mog aiyér en hoi foindor foilla báñgi felo, íntu Borma aiyér en hoi foindor foilla báñgi felo. Tuáñrar fuzzi ain, añár dañttu foida óibo de sámne, tuáñrar beçi ain de fuain biyadda óibo. Dhoór, dhoór, zaré hoiyé dhoór. Ene, tóile ítara tolla boni táito mon, morode maincé ebbar Allaye no maille bondaye mari no fare. Yíanor uore biccác no goró de óile tuáñttú iman nái. Allattú mara foribo. Mane, moot yían Allaye bade kiyé gorí no fare. Azaraile Allar amorolla sai táke. Mane, tóile endilla ekká zagar mazé, tuñí zettór mazé tuáñr dhore tuñí mori zaór goi, hétolla decór hálot 24 gónta endilla tái zar goi. Duniyar mazé bol zattú beci, buddí tattú beci. Bole buddí. Hétolla e manúic repatriation goríbo buli hoór, manúic zoonnan zorurot asé. Sorkari bafe zai fariba, zoódde óile. Sorkari bafe zaiyóre Ar uggwá bái, Town Dema, Town Dema, so perfect lekíyo bái, híyan lekíyo, cúkuriya. Toi, baki raha, yián beci zuitor óibo, tuáñra zoódde óile, to, yián zodi sorkare ze boitta fare, hín zoldi goríbo. Ar tuáñrttú dedde óile, tuáñra zaile, añárar báiyaindor, añárar koumor, zobinor, kessú bol óibo. To tuáñrare zaga, tuáñrar zagar mazé agorce zodi no de, to tuáñrattú dibo yó hontí, to eçe asé de uddá dai ore aái zaibo golla, 20-25 házar dol óiyo hoddua, zobbor wala lóti dóri, muhábbot wala foijjonto, eçe ata hañsé ziín manúic asé, 10 házaror ufore mori ói giyói buli. Te hoilé iín aái zaibo golla kucíc goródde. To añárar asé behar uzu añári íre hoódde. To endilla hoódde óile bor biccác gora no za. Loi zaibo de ar. Toóu zitebolla buli ore, Mogor kiyel baibolla zitebolla buli zodi loi zadde óile sorkare kessú dibo, Bormar sorkare tuáñrare kard, mard, folna, dosona beggún banai di baade tuáñrare loi zaibo. Zai faro de óile nizolla gom. Muckil de táibo, moot zeçé bura hañjá to aiyé. Muckil táibo. Yíanore fes gora foribo deri, yíanore sóla foribo deri. Allah taala beggúnore toufik douk. Ze ziyán to faro, decótta manúic ziín asé yá, ítarare kessú bidiyo wagaira, tuáñrar Mog bagi maijjé de en hoiyóre bidiyo wagaira kessú tuliyóre eçé dito hoó duniyari. Yían faida óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.